Комиын сигӧртісны педагог да туйдысьлысь во. Филармонияын вӧчисны кывкӧртӧдъяс да пасйисны медбуръясӧс. Казьтыштам, 23-ӧд восӧ Россияса президент тшӧктіс сиӧны буретш педагог да туйдысьяслы, медым нимӧдны та тэчаса зільысьясӧс. Кыв сета Анастасия Тюрниналы. Кыпыд собрание дырйи вӧчӧны кывкӧртӧдъяс велӧдысь да туйдысь волы. Залын велӧдан юкӧнын зільысьяс республикаса быд пельӧсысь. Налы эм мый казьтыштны, висьтавны, мыйысь босьтны наградаяс. Медводз найӧс сеталӧ регионса юралысь. Коми Республикаса заслужитӧм уджалысьӧн лоӧ Татьяна Астарханова, юркарын енбиа челядь да том йӧзлӧн дворечӧн веськӧдлысь. Год педагога и наставника. Велӧдысь да туйдысь во вӧлі озырӧн. Муніс уна мероприятие, уна тӧдмалім, унакӧд ёртасим. А медшӧрыс, сёрнитім ыджыд йӧз йылысь, туйдысь велӧдысьяс йылысь. Ми найӧс казьтыштім, аттьӧалім, аддзысьлім. Туйдысь уна сетӧ олӧмын, ми олӧм чӧж велӧдчам. 23-ӧд воын ӧдзӧсъяс восьтісны Абъячойса школа, юркарса Кӧджпонын детсад, Усть-Ижма грездын школа-детсад, лои дзоньталӧма Койгортса Кажымын садик. Коми водзмӧстчӧмӧн пырӧдчӧ школа система выльмӧдӧм федеральнӧй программаӧ. Именно учитель несёт особую миссию прививать детям любовь к отчизне, родному краю. Ну и вот, как было сказано в приветственном слове, найти ту искорку, найти тот талант в каждом ученике. И здесь вы, уважаемые педагоги, являетесь проводниками целостных установок в обществе. В нынешней геополитической ситуации, в которой наша страна находится, необходимо укреплять, конечно же, единство и нашу гражданскую идентичность. Сегодня на территории Российской Федерации, включая нашу республику, продолжается формирование единого образовательного пространства, где педагог не только делится знаниями, но и воспитывает. Велӧдысь да туйдысь воӧ нуӧдӧма уна мероприятие, акция, форум, аддзысьлӧмъяс. «Шуам спасибо учителю» ставроссияса акция дорӧ йитчисны 2 миллион морт, Комиысь 10 сюрс олысь. И тайӧ акцияыс кутас мунны уна во, эскӧны котыртысьяс. Кыдзи и мужество урок, аддзысьлӧм, «Разговоры о важном», мый индыліс 22-ӧд вося сентябрь 1-ӧд лунӧ президент. Таво Комиын мунісны куим ыджыд велӧдан вежон. Ӧтиыс государство, образование, общество подулын. Регионса 60 площадкаын котыртлісны матӧ 80 лоӧмтор. Медводдзаысь миян регионын мунісны педагогическӧй династияяслӧн форум и традиция серти нин Католиковлӧн лыддьысьӧмъяс. А 23 конкурс эрдӧдіс велӧдан юкӧнысь медбур кодзувъясӧс. Медся тӧдчанаяс: «Сердце отдаю детям», волӧн Россияса велӧдысь регионса тшупӧд, Россияса кагульнича, «Мастер года», сиктса медбур школа, педагогическӧй вернисаж, коми велӧдысь. Октябрын велӧдысь воӧ восьтісны юркарын педагогъяс славалысь аллея. Сылӧн геройясӧн лоины найӧ, коді зільӧ уна во велӧдан юкӧнын. Наша республиканская система образования отличается единством. У нас нет понятия подведомственности и подчинённости. У нас с вами одна большая команда. И год педагога и наставника ещё раз нас в этом убедил. Велӧдчысь да туйдысь во воис помлань, а панӧм традиция да лоӧмторъяс, кодъяс заводитчисны таво, лоасны и водзӧ. Анастасия Тюрнина, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.